Ka ti nikhat sung training kan va nei, FVBC ah, kan nuam nasa, nai pathum ah training stand kan khop thei lo i nai pali tiang lai caan kan hmang e. Pathian zangfahnak in lam hruai nasa, cun Pa Thawng Zan in le Pa Ca Ling Tlan rak thlun thei tampi ka lungawi. Tuihsun ah Pathian thu thawi pawlkomnak ding i timtuahmi cu Beatitude an ti, Sermon on the Mount tla'n ti mirang ṭong in cu. Jesuh Khrih sermon kha tu a zawnzawn sermon nak kan rak nei ding i, tu zarh sungah, tui thla ihsin a cang thei sile, Matthai bung 5 ihsin bung 7 karlak kha voi hnih voi thum nan siar thei rak siar dingah cio ding ka lo sawm duh. Himi hi Jesuh Khrih in leitlun ah a sermon mi Matthew in a record nak ah hmaisa bik i record mi si. Milai nunnak i a hrampi bik a kan lungawinak dingah si, biaknak kan thuhrampi khal a si. Nan rak siar ding khal ka lo sawm duh. Matthai bung 5 sung ihsin tuihsun ah bung 5 cang 1 in cang 13 tiang tuihsun ah kan zoh ding. I milai America kan rat tikah zokhal in lungawi duh cio ah kan rak cio ko lo maw cio. Thinheng duh ah America ra kan um maw? America thinhengnak ka hawl ding, America ram ah thinhengnak ding a tam tuk ti ra nan um maw? Ban kan phar, kan um pang sile. Nan um lo ti ka thei. Cun America ka thlen hnu ah voi khat hman ka thinheng lo ti kan um le ban kan phar ke. Wow, kan um lo lala, lukheu lawng an um cu. Okay. America ram kan thleng i, hinain Laitlang i kan nei dah lomi kan nei, kan ei dah lomi kan ei. Laitlang ah tui na neihmi cekci vek hi ai ribual ah vomual ah neihmi mawtaw, na inn thawn, zawlte tivek, cekan tivek. An lo daw na sining na nuam an sin na lu na thleng hial hial ding. Ralmi a zong te tla ti, tu ti, nan inn vek hi, mawtaw vek hi, va mawng ziza lai, ral tla mawng ringal cu, na lar na sring. BMW ti vek tla hrek nan nei, Honda Pilot ti vek pawl, Toyota ti vek sila Camry. A ziang sila mawtaw ṭha lawnglawng si. Kawlram ah kan tlun tikah khin Rangoon vek la mawtaw ṭha khi hmuh ding hman um lo. Nan rawl ei vek hi, zawlte ti vek kan rawl to nan rawl ei mi zingzan ei lo cu, a ma kan lo ti tuk ding, nan rawl ei mi zoh ro ding nan lo pan thiam cawk ding. Thungai si. An rawl ei mi thawt dan citian lo nan Jewish in mi man khi a si nan America kha pawl ah lungawinak um maw ti um lo kan thei fiang zo cio. Cun leitlun ah, leitlun minung pawl i thluasuah tiah kan ruahmi le lungawinak ti kan ruahmi cu minung tampi cun tangka ka neih si le ka lungawi ding tiah an ruat ṭheu. Tampi cun tawk kan thlen tikah inn, apartment um pawl cun inn kan neih si le kan lungawi ding tiah kan ruat. Ha, inn neih hnuah thla khat, thla hnih, thla nga, thla ruk cu lungawinak si men thei nan rei a daih lo. Mawtaw ṭha, wow, mawt mi phurh ring kan ning tuk, mawtaw nei ding na, an ti, mawtaw an vun nei tiah, wow, caan cu accident nak vek tla cang ṭheu. Hrekkhat fala tlangval si la cun nupi, oh, fala nu te nangmah lo nei ding ca ah leitlun he vanram vek sin tian ruat ṭheu nan an vun nei taktak cu innsung kha hell ram thawngtla vek, ing thawng cia vek an cang ṭheu tampi cu. A tlawng ah ca zir ding na degree ngah ding nan ti, tlawng ca an zir tikah degree an vun ṭheh pek cun lungawi tuk an lukhum an hlon i, van an hlon i, an lam ciamco a si nan America ram i mino pawl i a stressful thinbuainak bik cu degree an ngah pek te sin hnaṭuan ṭha te an ngah hlan karlak khi si. Survey an tuahnak ah an thin a bang tuk, America degree ṭha ṭha tampi an thinlung a bang. Asiloah rualpi ṭha ngah ding na tiang ruat ṭheu, rualpi ṭha an nei tikah an rualpi ṭha bik khan thin na tertu bik ah cang ṭheu. Leitlun i cun ahcun Solomon siangpahrang rak simi, paklawng, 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 thlidawi men, it's like chasing the wind. If I try to find satisfaction in anything on this planet, leitlun thil a ummi par ah lungawinak ka rak hawl ṭheumi thlidawi vek fang a si ti. Biaknak lam ah si le hrekkhat cun biaknak lam ah, wow, kawhhran ṭha ziang vek spet kan hawl ṭheu i. Doctrine ṭha kan uar em em, kan doctrine rori vanram kainak a si ti. Kan doctrine cu a ṭha tuk nan, kan nunnak cu hell ram um vek na ro ṭheu minung tampi. U le nau sungkhat hman rem aw thei lo. Innsungsang hell ram vek um ti tam tuk an um. It's not about doctrine. Kei biakinn ṭha nei si le tian ruat, biakinn tumpi an nei nan khawmawk col nih a cin museum zo ten biakinn sungah tol a seng rai hnipuan ṭha ṭha smart em Hollywood min ta min tami vek si nan a sunglam ah cun paklawng men kalawng men tampi an um thotho. Biakinn ṭha ṭha maw ṭha, doctrine ṭha ṭha maw ṭha, mawtaw ṭha maw ṭha, inn ṭha ṭha maw ṭha, a sinan cu pawl kha milai nunnak ah a hrampi kan diriamnak si lo timi thu ka sim duhnak si. Hruaitu ṭha nei ding na, kan hruaitu pawl hi, hi vek hruaitu cu ṭha lo si, hruaitu ṭha nei silen ti nan, hruaitu ṭha ṭha PhD degree nei pawl, dungthluntu pawl kha an nunnak ah danglamnak a um cuang lo. Asile, Jesuh Khrih leitlun a rat tikah milai pawl in an ṭulnak ka thei. Kei cu saltang pawl luatnak dingah, mifarah pawl lungawinak dingah, mi namthlakmi pawl tung ding ti dingah ka ra si ti. Asile mifarah pawl kha tangka zem maw Jesuh'n? Jesuh'n tangka zem nan thei dah maw? Food stamp a zem te nan thei dah maw? Cu rawl, khualak ah mi rawl a pek lai Jesuh'n nan thei dah lo ding. Mawtaw a leisak te nan thei dah maw Jesuh'n? Cawleng, mawtaw sim lo, cawleng hman a leisak dah lo. Amah hman ke in a feh ṭheu men. Inn a nei lo an ti, lurennak a nei lo ti. San leitlun ah a nunnak kha zohman ih a lungawinak, hnangam daihnak, a nunnak, a hrampi, a daihnak pawl kha zohman ih laksak thei lomi, pek thei lomi nunnak hrampi Jesuh in hmuhmi a si. Cun atu cun kan zoh tlang ding ka lo sawm duh. Milai lungawinak taktak hi ziang a si? Milai nunnak taktak hrampi ziang Jesuh in zirhmi hi leitlun biaknak sakhuanak hmuahhmuah an zirh thei lomi, leitlun mifim pawl le milian pawl kha an pek thei lomi kha Jesuh Khrih ah, Jesuh Khrih neitu pawl ih an nundan ding kha rak si. Cun milai ih kan ruahnak ahcun lenglam ih kan ngah theimi pakhatkhat khin, minung ih in pek theimi pakhatkhat parah kan lungawinak a ṭhum a ṭheu. Asilole kanmah ih tuahnak parah kan lungawi ṭheu. Thil ṭha kan tuah thei le kan lungawi. Mi in lawm a si le kan lungawi. Mi society kan umnak karlak ah mi sunlawinak in pek le kan lungawi ṭheu. Asinain cumi cu rei lote pakpalawng, rei lote lawng a daihtu men a si. Cutikah Jesuh Khrih in ziang a sim ti le, what we do, kan tuahmi si loin, kanmah ih who we are timi kan dinhmun, kan sinak, a being kan ti Mirang ṭong, kan sinak taktak sawn kha Jesuh in a simmi. Cuvek ih keimah i zumtu pawl hi, keimah Jesuh Khrih a nunnak a neitu pawl cu hihi an umdan si, an lungawi, an hna ngam ih thluasuahnak taktak cu himi a si, tiah a simmi a si Matthai sungah. Sina zumtu unau pawl hi kawhhran ah a khawm awtu pawl, Jesuh Khrih taktak na nei zo maw tu sunah? Na neimi Jesuh Khrih kha Baibal ih a simmi Jesuh vek a si maw? Nangmah nangmah rak check aw fel aw la. Kan khawm awk ring ruangah vanram kan kai ding tinak a si lo. Praise and worship kan hruainak in vancung ram kan kai ding tinak a si lo. Amah a simmi kha ziang a ti Jesuh Khrih in, thlarau lam ah mi farah ka si ti a thei awtu cu mi thluasuak an si ti, ziangah ti le vancung uknak cu an ta a si ding a ti, anmah ih ta a si ti, thlarau lam ah mi farah a ti. Wow! Teti khan nan thei tam bik ah kan lungawi tuk, Pathian thluasuah in pek, ka taksa damnak pek, motor ṭha, lo ṭha, inn ṭha in pek, pinnyaye education in pek ti nan thei ṭheu ding a si nain ka farah ih ka lungawi tuk ti nan thei dah maw? Thlarau mi farah ka si ka lungawi tuk teti khan nan thei dah maw? Come on, nan thei dah maw? Khan Jesuh Khrih in thluasuahnak taktak cu number 1 point, thusim hmaisa bik simmi cu, hei, thlarau ah mi farah ka si ti a thei awtu cu mi thluasuak an si. Mi thluasuak timi kha mi lungawi ti thawi ṭongkam bangaw tluk ih nganmi a si. Himi a simnak hi tlangpar a kai, tlangpar a simmi si. Ziruang tlangpar kherkher a kai ti cun kan i kai voikhat hrawng cu tlangpar hi va sim sila ṭha nan deuh. Kan khua Indianapolis tlang a um, khi ziang lam ah khin Bluff dung lam ah khi tlang a um i voikhat in kan kai le hmaisa cu tlang kan khawm ka cun an dum ni khua ṭhat le cu. Cun le kan thinlung khi malte danglam deuh ding ka zum. Kan khawmnak kia le kan khawm kan i le hlum na si, tuizing tla cu hlum tuk khi deuh. Tlangpar a kai, ziang tlangpar kherkher sim? Dan muam ah Moses dan kha tlangpar a kai, tlangpar a pekmi si. Hei, Moses dan vek si lo, kei ka lo pekmi lungawinak thluasuahnak taktak cu himi hi si tiah a simmi si. Moses dan cun minung ih kan famkim lonak kha langtir men i, asinain Jesuh Khrih kei ka lo pekmi cu lungawinak taktak cu lenglam ah mi tuahmi, nangmah ziang na tuah si lo, Moses dan cun tuah aw, tuah hlah aw tiah lo zirh nain kei ka lo simmi tuah aw, tuah hlah aw timi si lo, na sunglam na nunnak sawn si. Cumi cu 24 hours a day, ni khat ah nai 24, zarh khat ah ni 7 sung na nunnak, na si dan, na nunnak hrampi sawn kha si ti. Na tuahnak tuah lonak, mi na par ziang an tuah ti zo, leitlun ziang lo pek timi parah hngat aw lo, leitlun mithmuh ziang na si timi si lo, nangmah sunglam na sinak taktak sawn. Your being, this is who you are. Farah caan te timi kham lo, farah cu farah ringring kumkhua leitlun ah kan nun sung hmuahhmuah kha a farah ti a theitu pawl cu mi thluasuak an si. Farah pahnih an um ti sun, thlarau lam ah farah pahnih an um. Kei ka farah a si ti thei aw pawl ban kan phon ke tu sunah. Come on. Come on. Do you really sense the poverty of your soul? Na thlarau farahnak taktak na theih awk a si ahcun mi thluasuak nan si ti. Pastor pakhat i ka lungawinak hi kawhhran member an tam le malah a si lo. Kawhhran member pawl nangmah cu zero, na empty, nangmah cu ka lawng in keimah ka pi ngai i education ka theihnak ka sinak mi in pek theimi cu zianghman a si lo i ka thlarau hrangah cun ka hal bikmi cu mah Jesuh lawng si ti na thei fiang a si ahcun leitlun vanram nunnak na tep zo a si ti. Zumtu nau pawl, kan ram ah Khrihfa zumnak lam ahcun ralṭha em em thu elnak ahcun zohman in el neh lomi, pulpit par an si, khualak tokhawmnak a si, zohman in el neh lomi si nain, mai pumpuluk sung sang ahcun ka lawng men, sungkhat unau lakah a neimi Pathian ka nei ve phang ke maw ti phanmi tampi an um ko. Just false doctrine, knowledge lawng men si, theihnak tak, Jesuh Khrih taktak um lo. Na nunnak cu Jesuh taktak na sungah, na kawlawng taktak na um sin. Jesuh a neitu hmuahhmuah nunnak si himi, nangmah theihnak, thluak i theihnak si lo. Jesuh a neitu pawl cun Thlarau Thianghlim in a lo sim tiah, nangmah sinak taktak, na dinhmun taktak kha na thei fiang ah cun, wow, keimah cu zianghman ka si ual lo hi, keimah tuahnak, ruahnak, ṭhatnak, theihnak in zianghman tuah thei ka si lo nain, amah Jesuh Khrih lawngah ka nunnak hi a hram a si ti na thei fiang a si ahcun, na lungawinak kha a hmunmi leitlun vanram nun amah thawn pawlkom awk nan thawk zo. Cucaah zumtu pawl na lungawinak ding dal theitu zohman um lo. Zumtu mi lungawi lo nan hmuh selen. Cumi khami ruah, ka nupi ka pasal ruah an ti men thei, midang an puhmawh men thei, an dinhmun puhmawh thei nan no zohman an si lo. Anmah sungah kawlawng lo, anmah pride, paroknak lawng khan, anmah keimah ka si tinak, anmah duhnak sal sungah an tang lai mi si. Nangmah nunnak ah Jesuh taktak kha, mifarah ka si, Bawipa, Jesuh loin kei cu zianghman ka tuah thei lo ti na thei fiang a si ahcun, na lungawinak kha a famkim ding. Paul in a nunnak a thei fiang tikah, wow, mi vanduai ka va sim. Van ah larnak mak tara hmui, New Testament thutlung thar hi Paul i a ngan tam bik tu a si. Asinain keimah cu zianghman ka si lo i, misual lakah kei misual bik miangmo ka si. Mi Jesuh Khrih a rundammi minung lakah keimah misual bik miangmo ka si. A nunnak amai sualnak hnak midang sualnak hmu lo. Amai sualnak a tam bik a hmui midang sualnak a buaipi nawn lo i, amai sualnak a hmuh tikah, wow, mi vanduai ka va sim. Jesuh tel lo cun ka biaknak hmuahhmuah ka teimaknak maw, mi thah ngam ko, kawhhran ka rak ṭannak, Khrih ka sakhuanak ka rak ṭannak maw, pakpalawng men pei rak si hi. Mifarah pawl khin lungawi a ol kho. Kan Lailam khua ka um lai thu, thu ngai mu thu pan ka thei lo. Ngailan Peter nu i thu an sim ṭheu ti, Ngailan tlan em nan thei nga thiam a la. Ngailan Peter nu kha thu an sut i, ka pi, Pathian in thu lo sut sa ziang na tuk paohpaoh ka lo tuahsak ding tiah i sim awla ziang na dil ding an ti. Ka inn hi niam tuk i dong khat in sang deuh sala ti. Inn hnuai ah luh ṭheu a lu khawng ṭheu i ti, niam tuk i. Cule tangka 300 hi ka siah rel ah Pathian in pe sala ka dil ding a ti. Thil pahnih te lawng a dil. A inn dong khat sang deuh ding le tangka 300 lawng. Kawlram tangka maw dollar si lo. Cumi cu ka lungawi tuk ding a ti. Mifarah te pawl cun an lungawi a ol. Cun Pathian in kan nunnak hi keimah i ta si lo. Nikhat te maw nunnak ka tuah thei lo. Kan nun ner ni cun ka lungawi tu Pathian lungawinak, Pathian lungawi thu an sim te si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Cui nunnak taktak na nung ner ni, na mit na meng ṭet ti, na mit na ṭhep det do si na lungawi ding a si zo. Ya tu na mit nangmah te na ṭhep thei lo, Bawipai lo bawm lo si na mit kha a sing ding a khom na lo phen de lo kha na, zianghman a cang thei nawn lo ding. Milai nunnak cu a lem tuk maw? Second pai ah accident thi thei kan si, a cemral men mi si. Pathian lawng a si. A pahnihnak kan zoh rih ning, ziangahtile mi lungnem pawl cu, ningha lungsia pawl cu ti. Ningha lungsia pawl cu mi thluasuak ziangahtile Pathian in a hnem hai ding a ti. Na sinak taktak na thei i lungsia lo na hman um lo ding. Nangmah i sualnak ruang na ṭap dah maw, zumtu unau pawl? Cancer nat ka ngah ti lungawi ciamco nan thei dah maw? Wah, ka pa cancer nai na kan ai ding, oh, ti lungawi nan thei dah maw? Thei dah lo tio. Na natnak na thei fiang zohman lungawi nan dah ding, natnak thih ngeingeinak nan na sun. Na thlarau dinhmun fiang te na thei ahcun, wow, Bawipa, a va mak ve, kei milai hi, ka nu, ka pa in rak duat zet i mi sualnak nei lo tluk in ruahmi ka si nain, wow, sualnak ka tuah lai ka theih lo kha, keimah in ṭhatnak hrimhrim zianghman um lo ti na thei fiang cun riahsia in na ṭap, na rak, na hrum ding i Bawipa bawmhnak dil lo na um thei nawn lo ding. Sinain zumtu unau pawl na sinak taktak na thei fiang hrih lo a si ahcun midang mehtawk khih ta na ngam lai ding. Mah i sinak taktak a thei a fiangtu zohman mehtawk an khih ngam nawn lo. Tuni na kiangkap minung pawl mehtawk khihmi na nei lai maw? I am just nothing less, nothing more. Zo hnak hman ṭhatnak cuang ka nei lo. Nangmah sualnak bak kha zohman hmuh nih na nawn lo ding. Cun na riah a sia ding i, ah, ka va santlai lo na hmuh tikah na beidong in voi tampi na ṭap ding. Thil ṭha tuah ka tum ṭheu i ti Paul in ka tuah thei lo e. Ka sungah hin dan dang pahnih a um a si ti, thlarau dan le tisa dan a um ruangah an sual lo in keimah in ka duhmi ka tuah thei lo ṭheu a si ti Pathian hnenah a rum a rak, Bawipa, misual hmanah misual bik ka si ti a ṭahnak a si. Na nunnak hi Jesuh Khrih in a lo thei ruangah nangmah sinak taktak na thei a riahsia lo zohman nan um lo ding. David siangpahrang in a nunnak a thei fiang tikah, ka nui pum sung ka um lai ah misual ka si, Bawipa, ka ruahnak ka thinlung i thianfai aw, ti thla a cam i a thinlung kekkuai Sam 51 nan siar si len a nunnak hi a kekkuai sawprawpmi hmuh tikah leitlun ah keimah hi misual ka si, ka nui pum sung ka um lai in ka suahthlak hlan, ziangman ka tuah hlan, ziangman ka ruah hlan, ziangman ka ṭong hlan ihsin misual ka si, ka mizia hrim misual si, ka tlansan thei lomi, ka nun sung muam ah ka thih tiang, thlan phurh tiang i thlun dingmi, i uktu, i hruaitu, i hnainawktu ka sungah a um a si ti fiang teitei tikah David siangpahrang, Bawipa, ka sual ka si, ka sual a si ti. Cun atu sun caan ah zumtu nau pawl, nangmah nun sualnak taktak ah na ṭap dah lo si cun na sualnak na thei fiang lo, Thlarau Thiang lo thei ti hrih lo si ding. Jesuh Khrih a neitu pawl, Thlarau Thiang a co zotu pawl cun nangmah i ruahnak, na tuahnak, na sualnak hmuahhmuah kha na tuah dingmi, na tuah lomi hmuahhmuah milai nun a ziang si a lo thei ti tikah, wow, misual ka si, tin ti kei na kiangkam minung, na nupi pasal, unau sung kha zohman mawhsiat ngam ding na nei nawn lo ding. Bawipa, nangmah lo cun ka cem a si na ti dingmi a si. Come on, tuihsun ah na nunnak a tong zo nan hua. Kei ka tong zo si ti ban kan phar na kei. Keimah nunnak ah cui dinhmun ka thleng zo ti pawl. Come on, nan tong dah maw? Amen. Cui dinhmun nan thleng zo si cun Pathian thluasuahmi nan si. Mi thluasuah, mi lungawi sawn nan si. Ka nauhak lai Pathian kawhnak ka co zo nain ka tlan, ka tlan, ka tlan i a tawpnak ah tlannak um nawn loin ka kir sal na si Pathian hnenah. Ka sualnak ka ruah si le ka lu ah hin David siangpahrang ka lutlun ah i delh ṭheu hi tipi in i khuhmi veng voi tampi ka thei ṭheu, ka nauhak lai sin ka sualnak hmuahhmuah. Sihman Jesuh Khrih cross ka zoh tikah cun ka lungawinak hi thar ringring salmi a si. Leitlun minung pawl i in theihmi, ka thuhlan relmi, hrem a ngai sual tuk an timi, ka in theihmi a mal tuk. Ka nauhak lai ka sualnak hmuahhmuah a zakhat ah pakhat hmanh tluk hmanh an thei lo in rel siatu pawl khin. Cun ka ti ṭheu mi in a lo rel siat si le rak sim au. An theih bet duh le rel ding an neih nawn, thei nawn lo, keimah ka sim bet hai ding a ti. Mi rel vek tlak ah mah i sualnak tak na thei zo sami in lo rel na thin heng nawn lo ding. Praise the Lord, amen. Curuangah Jesuh Khrih cross ah ka hrangah thi na ti thei thlang. Na sualnak hmuahhmuah na thei khan Jesuh Khrih ah na thei tikah, Jesuh Khrih na co lo si le nangmah sualnak na theih tikah khan na riah a sia ding, na beidong ding i, na sualnak lo theitu na hua ding i, a lo rel si pawl na hua ding, na thup ding i, cutia na sunglam thlarau kha lo siatsuah sawn ding. Jesuh Khrih ah sualnak a hmuh fiangtu cun ninghang lungsia Jesuh Khrih hmai an bu tiah Pathian i in hnem tikah, "Hey, ka fapa, ka fanu, na riahsiatnak cross par ka ṭheh zo si. Zo minung cun lo mawhsiat, minung a lo huatu pawl na thih hnu hmanh ah an lo rel si lai ding nain kei cu ka lo rel si nawn lo, ka lo mawhsiat nawn lo. Jesuh Khrih cross par ka ṭheh zo si," tiah kan lungawinak thar ringring tu cu Pathian ah si sawn ka si. Ka Pathian min thangṭhat si ko seh. Curuah leitlun pumpuluk ah cumi thei lotu, Pathian in ngaidamnak thei lotu, mah lam ah mawhsiat aw rel lotu tampi an um lai. Anmah i sualnak thei lo, hell lam lamzin pan an um lai. Cumi hrang pawl ah cun kan nunnak kan pek sawn dingmi a si zumtu nau pawl. Cui lungawinak taktak neitu pawl cu an to men thei nawn lo, sim lo khal an um thei nawn lo khawh. Sa dungthluntu pawl kan theihmi le kan hmumi rel lo in kan um thei lo an tinak a si. Nangmah na sualnak taktak na thei fiang a si, na thin nem lo men um nawn lo. An thin a nem i ziangah tile Pathian in kamciami an co ding. Lungnem mi pawl cu Pathian thluasuah an si. An thin a nem, Mary in ziangah ti, Bawipa, ka nun a nangmah i thu. Lungnem timi ti kan i yin ci mui aw nem ziar zo khi lungnem si cuang hlah kha maw? Aw nem ziar zo khi lungnem nan ruat pang kei. Fala tlai hrek ka cun an aw nem ziar zo nan an thin cu hak remrem ma ko. Tlangval ta ti aw nem ziar zo ṭong tam lo nan thinlung hak remrem. Kei ta ka nauhak lai ka ṭong tam lo nan ka ṭong ka hrang lo, ka tu tluk na hrang lo ti. Nan ka ṭong ne tam lo nan ka lung a hak dan cu sai cang hman i dir thei lo nan ka timi cu. Ka nu le pa khan ka duh lomi cun kham thei lo. A fial khan fial thei, kham khan kham thei lo. Lungnem timi cu Bawipa, I'm done. Keimah ka ṭheh zo. Na duhmi siseh, i retnak hmunah i tuahter mi lawng ka tuah ding ka nunnak hi. Zo vek minung thawi ret kha sile luhdawtnak lawng keimah cun ka tuah ding ti theitu si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Ṭuanvo pek me keimah duhnak sawn nangmah duhnak sawn ti theitu sawn. Cumi ti sile Pathian thluasuah min si. Pathian duhnak tuah dingin a hiarhaltu pawl cumi thluasuah an ziang ti le Pathian in an lung a diriamter ding a ti. Malte ka kir sal duhmi cu ti hi tawk khan. Lungnemmi timi ah khan ti. Pathian a kam ciami an co ding timi kha hi tawk i, you know, ti translation dang an cun inherit the earth, leitlun pumpuluk hi an co ding, leitlun an co ding a ti. Pathian hmai ah lungnem tangdor la Pathian lo cawi sang ning ti si lo maw ti aw. Lungnemnak na cu leitlun mit hmuh theih khalah Pathian duhnak hnak in keimah duhnak a laltertu pawl cu siatsuah an um ding. Asian Pathian duhnak sawn ka nunnak ah lal seh thinnem te Pathian hmai a tangdor te a um theitu pawl cu Pathian in leitlun an nun sung khalah an te sin fate ka thluasuah pekmi kan mit hmuh theih kan hmuhmi tampi an um si. Laimi lak rori khalah. They shall inherit the earth, a ti. Vancung ram kan co lawng, kan nun kan thawk lawng si lo. Leitlun kha Pathian thluasuahmi kan sinak in Pathian kam ciami si. Inherit the earth, a ti. Pathian kamciami an co ding ti lawng si lo. Pathian duhnak tuah ding ih a hiarhaltu pawl cu, kei nang te ziang tuah na hiarhal bik, ti sunah. Ziang tuah kan hiar bik, Pathian duhmi tuahmi kan hiar bik. Efesa ih kawhhran pawl in ziang ha kan hiar bikmi. Christmas puai tuah maw, biakinn maw kan hiar bik, silole con si khawmi mahte nuam awk maw kan hiar bik. Ziang ha kan hiar, kan lungawinak bik. Kanmah hi zumtu tampi cu ka duhmi mi nan tuah maw tuah lo tiah mah kan buai lai. Ka nupi in ka duhmi tuah sak maw, ka pasal in ka duhmi tuah sak maw, ka unau pawl, ka kawhhranpi pawl, leitlun in ka duhmi an tuah maw ti mah kan buai lai. Zumtu Pathian fate taktak pawl cu Jesuh Khrih thisen a tlen zomi pawl cun Bawipa ih duhmi tuah ding kha ka Pathian ih duhmi ziang ka tuah thei ding timi kha cumi cu nitin te an ruah ringringmi a si. Company ah Pathian, company ah hnaṭuantu pawl nan thei ding, Amazon company ah hnaṭuan ih, hnaṭuan ṭha bik, employee ṭha bik pawl cu an employer pawl duhmi ziang ka tuah ding ti ruat ringring fial copmi lawng si loin anmahte hmui ṭuan rerotu pawl company employer pawl an duh bikmi si. It's a natural law. Tlawng khalah sila saya, sayama, teacher pawl ih duhmi a tuah theitu tlawngta student pawl kha tlawng sayama te nan duh ṭheu si lo maw ti aw. Cuvekin Pathian duhmi tuah ding ih a hiarhaltu, a ruat ringringtu, Bawipa ih duhmi ziang ka tuah ding a ruat ringringtu. Bawi keimai duhmi si lo, keimai ruahdan si lo, midang ih leitlun ka uk thei ding, ka control thei ding si lo, zo in ka duhmi an tuah ding timi si lo. Bawipa ih duhmi ziang ka tuah ding, ka neihmi ka caan, ka tikcu, ka thinlung, ka ruahnak ti, Bawipa thinlung a petu, ruahnak petu, taksa nunnak a petu, an caan a petu pawl Pathian ih mi thluasuak an si ti. Ziangte Pathian an lung a diriamter ding. Zumtu nau pawl. Kawhhran ah tu nikum kan zoh sal sile cu. Kum khat sungah hi tawk kawhhran ih Pathian thluasuah in burhmi, thlarau lam thluasuah, thufang ṭha a phuan suahmi pawl ih tangka in lei zik sehla kan lei thei lo. Pathian thu in zirhmi thlarau lam malsawm hi tawk ih burhmi a si nan minung malte lawngin an cohlang ti ka thei. Crusade camping kan tuah, training kan tuah. Hi tawk Bible zirnak zate zan ah study kan tuah. Mino lak khalah Bible study kan tuah ringring. Sinan hrekkhat cun they don't care. Inn ah TV zoh a nuam sawn, overtime ṭuan a nuam sawn. Pastor local church pastor in zarh hnih sung crusade ka tuah ih, zarh khat ah nai 20 leng lo Pathian thu ka sim heci thlacamnak thawn ka tuah. Minung malte lawng an ra. I know. They don't care. Pathian thu kha ziang an siar lo. An hnaṭuan an duh sawn, inn ah mileng thaw ih len an duh sawn, to men nuam an ti sawn sinan, they cry. An ṭap rero ka thei. That's their choice. Anmai hrilmi si ko. Nangte ziang ha tuah ding na duh bikmi. Bawipa ih duhmi na, nangmai hrilmi cekci kha, nangmai duhmi ziang ha na hril. Pathian ih duhmi tuah ding na hril a si ahcun, Pathian in na nunnak kha a lo diriamter ding, na nunnak a tul ih, na tulmi hmuahhmuah lo pe ding Pathian a kamciami si. Hi tawk kan tul in Pathian ih pek lomi um lo. Cun a zumtu nau pawl, nitin te ih kannih cu Bawipa ih kan duhmi tuahter ding thlacam nawn lo ka lo timi kha thei sual lo maw? Bawipa ih kan duhmi tuahter ding a um lo. Amai duhmi tuah ding sawn Pathian ih um sawnmi si. Amai duhmi tuah ding kanmah hi kan um sawnmi si. Bawipa tuahter ziang i duh. Ka nunnak hi kum 50 zakhat ka dam ka si le, tangka ka nei mal ka tam ka si le, tlawng ka thiam ca ka thiam thiam lo khal le, na duhmi tuah dih rawh tiah thla kan cam keuh lo sawm ding a si. Cun atu zin lai te, te ti khan, ti mor ko fena te ti khan ti ka lungawi zet. Hi tawk kawhhran ih kan lungawinak bik hi, kan biakinn ṭhat le ṭhat lo, biakinn hmun ṭhat le kan program ṭhat le ṭhat lo si hlah seh. Bawipa ih duhmi tuahtu dingah Pathian in in hmang maw timi sawn kan zoh ring seh, come on. Bawipa ih duhmi cu ziang a si. Leitlun mi hmuahhmuah rundam si ding Bawipa ih duhmi si. Cumi hrangah rundamnak thuthangṭha phuang suaktu dingah Pathian in in hmang sile kan lungawi sawn kio. Come on, amen. Amen. Himi kawhhran kan umsan hi kanmah zarh tinte ra khawm in nuam awknak si lo. Kanmah zarh tinte ra khawm in hnipuan ṭha ṭha cei ih ha kan nuam a si tiah publicize sia tuah a si lo. Kanmah hi tawk kan rat khawmnak cu Bawipa in in hmang duh ziang ha tuahter in duhmi kan hawl tlangmi a si. Meeting kan to tikah Bawipa in ziang ha tuahter in duhmi kan hawlmi a si, thla kan cam ih Bawipa in upa hmangin, mino hmangin, DEN hmangin, zikui tawk ah thuthangṭha in simtir duh, zo ha a seherhmi Pathian ti kan hawl tlangmi fangfang a si. Kawhhran kan um khawmmi Pathian duhzawng cu ziang a si kan tuahmi, amah thangṭhat si pakhatnak kan tuahmi kha. Biakinn ah kan rat thleng, amah kan thangṭhat kha, nang le kei kan nom le nom lo hnakin amah kan thangṭhat Pathian duhmi a si, come on. A pahnihnak zumtu midang hrangah zumtu zum lotu hrangah bawmtu ṭha, riantu dingah hi tawk kawhhran member na sinak a si. Hitawk FCC i kohhran member ka sinak cu Pathian ka thangṭhat ding pakhatnak ah, a pahnihnak ah midang bawmtu riantu ka si ding. Midang hrang ka nunnak, ka neihmi, ka caan, thazang ka pe ding tinak si. Pathumnak, thuthang ṭha simnak ah keimah ka feh suak thei lo khale, a feh suak tawl tu pawl ah thlacamnak le peknak ah ka tel ve ding tinak, thil pathum te lawng tuah ding kan nei. Thil dang zianghman program lo. Cumi pathum ah a huap lomi pamah kawhhran sungah kan tuah ding a thiang nawn lo. Thil pathum te lawng kan neihmi si. Very simple. Kan lungawinak bik kha Bawipa i duhmi tuah dingin a rongbawltu dingah in hmang ding, cumi lawng a si. Cutikah tui na thinlung ah na buainak kha ruat tam duh hlah. Na helkam i buai, buainak lik buainak thu na ruat tam sile buainak sal ah na tang ding. Asinan na ruahmi kha Bawipa i duhmi ziang a si ti lawng na ruah sile Bawipa na nunnak ah na di lo riamter ding. Na piahnak phum ah maw ziangtik a hlo ti hman na ruah hlan ah na hlo thlu ding. Na piahnak phisi na tum sile leitlun dam sung si. Minung na umnak paoh ah cu nangmah na umnak paoh piahnak um ring ti theimi aw. Piahnak duh lo si le thlanmual ah na feh ṭul si mai. Very simple. Mi zangfah thiamtu pawl cu Pathian a zangfah ve ding a ti. Tusun ah cui dinhmun na theih taktak ahcun cancer nat a zotu pawl cun cancer na pawl an theih tikah cancer natnak i dam zotu pawl cun cancer nat i na pawl khi an hmuh tikah zangfahnak an nei. Khai natnak na dinhmun ah harsatnak le Pathian i damter zomi na si ahcun harsat sal sung a tangmi pawl na zoh tikah na mitthli tla ding, zangfahnak na nei ding. Jesuh Khrih thlarau na sung, Jesuh Khrih thlarau na zangfahmi pawl hmanh na zangfah ding. Jesuh Khrih Jerusalem a zoh tikah a mitthli tla i, oh, compassionately zangfahnak mit thawn zoh si. Sual, misual pawl a zoh tikah misual pawl an sual zia mehtawk a khih dah lo. Wow, rundam va ṭul lem tiah amah nun a kha pek sawn mi si. Kan ram ah kohhran pakhat le pakhat dodah lonak, zumtu lakah zumtu le mehtawk khih awknak tampi nan hmu ṭheu ding. Kan i zumtu pawl midang mehtawk khihtu dingah kan si lo. Kanmah cun midang mi in an nautatmi pawl tung ding, kan nunnak pe ding ti sawn Pathian in renmi kan si. Cumi ah mi zangfah thiamtu na si ahcun Pathian a lo zangfah ding i nangmah ṭulsamnak hmuahhmuah kha amah ṭuanvo lo lak ding a si. Ka fanu, ka fapa, na ṭulnak ka lo thei si, phang hlah. Keimah ṭuanvo ka lo la ding, sinain keimah i duhmi hi tuah dingah na pumpe sawn tiah in sutmi si. Thinlung a thiangmi pawl cu mi thluasuak an si. Thinlung a thiangmi kan i Laimi pawl tampi kan nun hna. Thianhlimnak kan ti ah a leng kan ngai pawimawh, a ṭha maw, a thupi maw, thupi e, asinain a thupi sawn, lenglam thianhlimnak, sunglam thianhlimnak thupi sawn mi si. Na thinlung a thiang lo si ahcun na khawm a kha na lungawinak nakin nangmah mawhsiatnak tam tuah sawn ning na nun ah. Thinlung a thiangmi ziangvek kha si. Ziangvek kha si. A rak kan sim ṭheu, kei zu ka in lo, kuak ka fawp lo pi, sadah ka hmawm lo pi, ka tuah lo pi an ti ṭheu. Sinan na thinlung in na duhnak kha Bawipa a duhmi, amah i duhmi na ruat i, amah i duhmi tuahnak ding kha na nunnak thupi sawn ret i, midang mawhsiatnak um lo, ngaidam lonak um lo, iksiknak um lo, khatiness, bitterness kan ti ding i, khati mu kan ti, mi an Kawl ṭawng kan si ti. Khami sunglam ah thuanthu na ruat i, midang thu na ruat tikah ngaidam lonak, mawhsiatnak, iksiknak um nawn lomi, duhamnak, cumi ka ngah lo tiah tlaksami nun nei ding si loin, keimah nun ah Bawipa na duhnak khal kha thianghlim i, na ruahmi khal kha thianghlim i, Pathian duhmi tuahnak ding lawng ruat i, cutikah na ruahnak khal kha a thianghlim tikah cumi Pathian na sungah Pathian na hmu thei ding i, Pathian thawn na thlarau an pawlkom awk tikah cucu na lungawinak bik a si. Na thlarau le Pathian thlarau pawlkom awk tiah na thlarau kha dam i, Pathian thlarau thawi pumkhat nun na nei tiah na thlarau dam, na ruahnak dam, na thinlung dam, na taksa damnak thlennak si. Zumtu nau pawl, sunglam thianhlimnak tel lo zohman Pathian tong thei lo, Hebru bung 12 cang 14 ah thianhlimnak tel lo zohman Pathian tong thei lo ding. Ka zim te kan dungah eclipse tawk ah America ram ah total eclipse a um kha, ni a um lo a si maw kha, laifang ah khan ni a um lo a si maw, ziang eclipse um ṭheu, ni thim kan ti kha. Ni a thimmi si maw khami kha, ziang ha thim? Ni a thim kan ti, kan ṭong a hmaan lo kha, ni a thim lo, amah kel ringring ni cu sia feh rero ke. Sinan kanmah leilung sawn a thimmi si, ni a thim sawn lo, leilung a thim sawn si. Kan umnak leilung a thim ziang ruang, thlapi in a phen ruangah a si. Na nun ah na lungawinak a hlo tiah Pathian um lo vek na theih caan kha, Pathian a lo umpi lo, a lo duhdawt lo si loin, nangmah Pathian karlak ah a phentu a um ring ruangah a si. Come on. Kan awlsam ti sinah fiang ten kan zat ten kan fiang keu. Minung tampi leitlun an phunzai ding, an nupi pasal an mawhsiat, unau, kohhranpi, miphunpi, leitlun an mawhsiat ding, an hnaṭuannak company employer, an hnaṭuannak cianmai, phunphun, whatever, ziang pohpoh mawhsiat an nei ding. Asinan lungawinak nei thei lo khi Pathian le anmah karlak ah ni khi thlapi in a phen i ni kan hmuh thei lo vekin anmah le Pathian karlak ah a phentu sualnak a um ruangah a si. Na ruahnak a thiang, na thinlung duhnak a thiang, a si a lawng lel lo si, Thlarau Thianghlim thawn cat bang lo in pawlkom aw i, Pathian Thlarau, na thlarau kha a lo tuam i, a lo khuh bia, a lo pawlkom tiah na thlarau dam tiah leitlun ah zohman a lak thei lo, ziangruang hi pa hi a hnih hiuhiu ring, hi nu hi a hnih hiu, a aa maw a si lo ti caan men ding. Mahte um in hi muk maw, nan hmu dah maw? Nan hi muk maw dah maw, nanmah te? Tulai cu hi cell phone vek um ti a hriak ah cu nupi nu tla kan nu si lo maw? Hi nan zom ah ti khin din kuk kho ti cu mi an bang tuk ka ti. Pathian Thlarau pawlkom i cumi vek kan bang caan um. Kanmahte lenglam zohman le in hmuhpi thei lo, an thei lo. An sunglam ah Pathian Thlarau pawlkom ah te kan lung a awi tuk tiah kan hni ziam si, a i tu pa a thlang maw si ti tla, i pastor pa te aa maw si ding tla, mahte motor ka mawng tla, a caan cu i mual si, i thupten rak zuk aw la cu, kan pastor pa aa ting tla, man tlansan man ding ka zum. Motor ka mawng caan mah, Thlarau Thianghlim ka nunnak thla ka cami, hla ka sak i, praise the Lord, amen ka ti, a mitthli tlan. Wow, Bawipa, leitlun hi nangmah thawi pawlkom cu van duh amen ka ti tikah, leitlun ah zohman hi leitlun ah ṭul betmi kan nei nawn lo si, lungawi pawl cu. Cumi ruang missionary pawl an feh, zohman um lonak Laitlang ah biaram lakah an rai, missionary, American missionary a rai. Cumi la zohman um lonak ah a lung a awi tuk i Thlarau Thianghlim cat bang lo in pawl ka Pathian duhmi a tuah i, zohman um lonak ah a miphun ka si lomi, sal vekmi, timi lakah a ra tikah Bawipa lungawinak kum reipi a nunnak a pek theinak si. Zumtu nau pawl, nangmah te cui lungawinak kha na nei hrih maw? Asilo thil pakhat kan na beisei lai maw? Cumi tangka ngah tam ding kan pei tam sala, min in duh deuh hai sala, min in upat deuh hai sala, cumi falanu in duh sala, cumi tlangvalpa in duh sala, ca thiam ding na timi thil pakhat dawi rero min na nei lai si ahcun, khi dawi rero vek na sin, pak cumi na ngah sile pakhat na duh lala ding, leitlun ah tawp ti nei nawn lo ding. Asinan Jesuh Khrih Thlarau Thianghlim na sungah thianghlimnak thawn thlarau na pawlkom aw si ahcun, na thlarau diriam ding i leitlun in an lo daw ding. Wow, hi nu hi pa ziang ruai ti na lungawi tin mangbang ding. That's a true blessedness, true happiness taktak si. Nan tlawng tla ti cunah Pathian thu nan sim tikah, nan hnaṭuannak ah nan hnenah Pathian thu nan sim tikah, nangmah nunnak an lo zoh tikah, wow, hi nu hi pa in thil pakhat khat te ka neih lomi a nei, a thuruk a nei si ti kha an lo zoh tikah, an lo thei tikah, an mang a bang ding. Cumi nunnak sawn kha Jesuh Khrih ah kan zaten kan neih si. Remnak a tuahtu pawl cu mi thlawsuah an si, ziangahtile Pathian faniang tiah kawh an si ding ti. Tuisan zoi faniang si nan duh bik leitlun ah minung faniang si ding suang sala. Come on. Pa Thawng Zan hin faniang si ka duh bik ti pawl ban kan ban ke. Amai fate sia lo maw, maw. Come on. Nan pa le tin ya, sai la ti thu men, mas, nan si taktak thei lo. Pa Zung Thang faniang si te zo si duh bik. A sa Donald Trump faniang si te zo si duh bik. An lo hua tuk ding ka Donald Trump an sila. American sia, England siangpahrang faniang si te nan duh maw, duhtu zong. Okay. Asilole an mo si bang sila ti, Harry nupi ding sila. Hey, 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 unau pawl. American President le England ram siangpahrang faniang si tin ti, kan i zalei le van sersiang ti, the King of all kings and God of all gods, timi faniang kan si zo si. Remdaihnak tuahtu pawl si. Ziang si cumi cu, kan nunnak Christian mission ziang si le, kan nun hrimhrim hi, it's not only missionary kan va feh lawng si lo, kan umnak innsang, kan umnak kohhran, kan hrinnam la, kan miphun la, kan apartment complex, kan inn hna, minung Pathian le minung karlak ah remawknak, the ministry of reconciliation, minung le Pathian remawknak ministry kha Pathian ṭuanvo in pek zo, Corinthian bung 5 sungah. We live to reconcile God and man. Minung le Pathian remawknak ding ah Pathian in nitin te ṭuanvo in pekmi si kan nunnak. Hnaṭuan i sal kan si lo, tlawngkai sal kan si lo, degree sal kan si lo, tangka dollar sal kan si lo. Kha pawl cu hmanrua men an si, tlawng kan kaimi hmanrua men. Minung le Pathian remawknak hrangah Pathian in ṭuanvo in pekmi kan si. Cutikah minung le Pathian ṭuan remawknak ding hrangah remnak tuahtu, hey, God loves you. Pathian a lo duhdawt a si. Hey, rem aw, Pathian remnak a lo tuah. Jesuh Khrih Pathian le nan karlak ah remawknak a lo tuah zo a si. Cumi cu thangṭha simtu pawl kha Pathian thlawsuahmi an si. Nang le kei kan umnak ah midang an sual tikah a sualnak thu kha va sim ṭul lo. Zu ri tiah, zu na ri tiah sim ṭul lo. Hey, Pathian a lo duhdawt si, zu ri loin na nunnak ah zu na ṭul nawn lo. Pathian a lo duhdawt na nun, na thlarau diriamnak si tiah kan sim ding ṭuanvo kan nei. Kan palh ṭheumi ziang si ti le. Na unau cancer na nat tikah na kawk dah maw? Cancer na, na ṭha lo hau ko, na nawn hlah dam aw ti na kawk dah maw? Come on, na kawk dah maw? Nan unaute malaria nat nan kawk dah maw? Tlek kek dah hi vek malaria khua si, khua thawsal lai khal temperature sang lai khua si na a tu ko din kawk dah maw? Kawk si nau na ti. Nupinu hrekkhat cumi kawk hmang cun kawk men thei kha nang kan nat lawng tlek tlek ran. Ka cu ka khan a tir. Nat khin an kawk ran dam chuang lo ding maw? An nat a zual sinsin ding. Cura ka deu Kawlram ah an nurse nan um tlan rak ngai thiam lo, Kawlram sizung um cu nurse pawl min kawknak nat maw zual thluh ṭheu ka ti. Ka nat ka nauhak lai, ka nat ṭheu cu nat ka nei tuk i ka nauhak lai, ka tleirawl lai sin. Na si nei zo maw? Sam le sema. Kan ṭih ṭheu sik. Le kanni zumtu mi kawktu ding so. Cu thlarau lam palik zohman kan si lo. Pathian palik ṭuan pho zohman si lo. Mi kawktu ding kan si lo, mi kaitu ding kan si lo. Khai Pathian ih duhdawtnak simtu ding sawn kan si. An bala remawknak Jesuh in a tuahsak zo ti simtu ding kan si. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. You got a mission. Mission kan zaten kan nei. Khui ram dah kan feh khal le feh lo, kan innsungsang, kan hrinnam, kan cikuang la, kan nupi pasal fate la. Pathian le minung remawk nainak, cuih tlunah minung le minung remawknak tuahtu kan si kannih pawl hi. Ziangtakla problematic va si dah lo, ka lo cah ding. Zumtu na si ahcun, na umnak cikuang, hrinnam, innsang, unau, sungkhat, kawhhran sungah buainak tuahtu na si, Satan ih palai na si tinak si. Your ambassador of Satan. Mi sualnak metok khihtu na si le, devil, Satan ih hminpi khi, the accuser of brethren si. Unau mawhsiattu si Satan hmin khi. Nan dam sungah ka lo cah duh mi cu khuitawk lam nan si kha, midang mawhsiattu va si dah lo, metok khihtu va si dah lo, midang kha Pathian ih an duhdawtnak, Pathian zaangfahnak va simtu lawng kan si ding kha thupi mi si. Cumi cu Pathian thluasuahmi sawn kan si. Kan zaten kan palh, zohman palh duh kan um lo maw? Nu le pa pawl an fate mi aa fate, misual fate nei an duh lo. Ka fapa te, tin cawi tin nauhak te lai. Pawvun fawi ti cung te tla, cun kan pawl tla, a nu ka hmu lo nain ti ka thei ko. Ka fapa te duh nung tuk ko e, meu mi dah. A hung tum le phun 10 on le zuri kei thawng tla ding maw? Thawng inn ah ka va veh ṭheu ding. A hung tum le hi te hi phun 10 on cun DUI tlang mi kei, zu tla in kei, thawng inn ah ka va hmuak le ding. No, a nu le pa cuvek thlacam dah lo. Sualnak tu hi zohman an duh lo. A hung tum kan pawl a hung tum deuh phun nga hung kai, phun nga ka deh, kei cu phun nga ka thleng thlang ka tum ih, college phun 10 ka kai le ṭha ten tlawng ka kai duh lo, kei ka sung kei thawng inn ah ka tlut men a ti dah lo, thlacam dah lo cutin. Zo khal in ṭhat an duh thlu nan, an ṭha thei lo mi si. Cumi cu zaangfahnak duhdawtnak in Pathian la an kar remnak tuahtu ding Pathian in ṭuanvo in pek sawn mi si. Come on, Pathian min thangṭhat si ko seh. Cumi na tuah tikah na sungah Thlarau in hna ṭuan, Pathian in hna ṭuan ih amah ih huam caan ah, "I have make power." Leilawan thuneihnak hmuahhmuah nan hrangah hman thei ding ka tuah zo. Keimah le Pathian, Pathian le minung pawl sersiam remawknak ding hrangah, nan hrangah power, thil ti theinak hman ding ka ret zo si. "I am making accessible for you." Leilawan thuneihnak hmuahhmuah ka kut ah um zo, cucu nan hrangah hman ding ka ret cia zo. Feu le thuthang ṭha va cu, remawknak va tuah u tinak si. Pathian le milai remawknak tuahtu ding Pathian ih cun a powerless minung tampi zumtu kan umnak si ziangruang. Remnak tuahtu kan si lo. Kan ruah ringring kan mai duhnak thluasuah, thla kan cam kle, Bawipa damnak ka duh, Bawipa hnaṭuan ṭha, tangka ṭha, inn ṭha, lo ṭha, sungkhat ṭha, bawmtu ṭha, kawhhran ṭha, kan mai ṭhatnak lawng kan duh. Pathian ngai poimawh, kan ngai poimawh hna lo. Curuangah kan zumtu nak tuisun kal sawm duh. Kan thih kle, Bawipa a duhmi tuah ding ahcun na ke na kar cu Pathian a min sunglawi a phuang suak ding, amah nunnak, na nunnak hi leitlun man khung bik Pathian lo hmang ding mi si. Remnak a tuahtu pawl cu mi thluasuak an si ding. Pathian duhnak tuah ruangah hremnak a tuartu pawl cu mi thluasuak an si ding. Hremmi nan um dah maw nih teh? Vancung uknak cu an ta si teh. Pathian duhnak tuah ding ih harsatnak na tonmi hmuahhmuah cu vanram na kainak sawn ding si. A ngaingai cu zumtu pawl tuisun a khawmtu pawl nan zaten ti. Nan nunnak Pathian thluasuah hi zohman an lo khamsak thei lo, an lo siatsuah thei lo. I hua bik tu ti na ruahmi minung khal in Pathian thluasuahmi lo kham thei lo. Nangmai duhnak sawn kha Pathian nan karlakah phardawlpi vek ih lo kham tu si. Pathian hnenah thawhlawm pek tuk ruang America ka thlennak hi kum 17 kim thlang, an ni innsang cu thawhlawm an pek tam tuk ruang a fara ti ka thei dah lo. Nan thei maw? Ngai. Thawhlawm pe tam tuk ruang fara ti nan thei dah maw? Thawhlawm a pe dah lo pawl sawn ih an buai ringring, buainak khat hnu pakhat a suak rero cem ti nei lo. Practical ka hmuhmi si. Pathian duhnak he mino pawl kha Bible study a pungman te feh ṭheu pawl, Pathian duhnak tuar an caan a petu pawl, an nunnak petu pawl ih Pathian ih an nunnak ni khat nun a tuah ṭhat rero mi mit hmuh theih kum 17 America ka um sung ka hmuhmi si. Ka nauhak lai si mino pawl Pathian duhnak tuah ding ahcun nunnak thapi a feh ngamtu pawl Zomi mualpho nam lawng taksa an tuar hmanah kumkhua, kumkhua hrang Pathian thluasuah mi sawn si, a sang bik thluasuah sawn si. Cun Paul in ziang a ti, "Wow, Bawipa ih tuarnak ka tuar thei ve nain, if I share his suffering, a tuarnak ka ṭawmpi ve ding cu amah ka thei sinsin ah a tuarnak tuar ve ding na ti a duh, a duhthusam sawn si." Zumtu pawl in tuarnak an hreh dah lo kha, zumtu pacang ṭha pawl in maw, zumtu ṭha pitling pawl in. Farah ti veng ṭheh lo. Kan dungthluntu pawl san lai ziang a tuah. An neimi inn an hmuahhmuah an zuar ih, an ram an zuar ih, kawhhran an rak keng ih, cutin mi farah pawl an cawm. Cutikah Bawipa in ka neimi hmuahhmuah i hmang seh, ka nunnak hmang seh, Bawipa in i hmang a si cun tiah anmai ṭulmi, anmai duhnak kha tapin Pathian he an dil nawn lo, Bawipa ih duhnak hrangah an nunnak an pek sawnmi si zumtu nak pawl. Cutikah cu Pathian in an nunnak hrang a ṭulmi a ṭuanvo la. Leitlun vanram an thok zo, cun ah cu milian pa in Jesuh dungthlun a duh ve tikah, "Hey, milian pa, dan na thlun maw te, thlun e. Ahcun na neimi hmuahhmuah va zuar, fara va pe thluh aw," ti. Kha in na neimi na thluasuah kha nangmah le keimah lakah in khamtu si. Pathian vancung ram na luh thei lo nak cu thluasuah le thluasuah na comi si, a ti. Zumtu nak pawl, America ih ummi pawl hi zohman in vancung ram kai lo ding lo kham thei lo. Pathian na nunnak phuan suak a lo kham theitu um lo. Nangmai ruahnak, nangmai duhnak sawn kha a lo kham theitu sawnmi a si. Pathian duhmi tuahnak ih a tuartu sawn kha zumtu ṭha sawn a si. Thluak theinak ih ṭongtam theitu si lo, zumtu nau pawl. Bawipa hrangah ka caan, Bawipa hrangah ka neihmi, Bawipa hrangah ka nunnak a hmanmi siseh ti kan zate kan thlacammi siseh, si lo sawn deuhmi si. Khrih hleikhat na ahcun, Khrih ruangah dungthluntu na si ruangah a tuartu na si ahcun, mi thluasuak nan si ti. Leitlun ah Jesuh Khrih dungthlun ah America ram ah mino tete pawl a bik takin tlawng nan kai ah Jesuh Khrih dungthlun nan si, nan rualpi ṭha pawl ah rualpi ṭha nan kom thei lo mi tampi um caan deuh nih. That's okay, Bawipa, nangmah ka lo duh sawn si ka rualpi hnak. Ka nu le pa, community society ah na rualpi ṭha pawl kha social media online ah ṭong ṭha lo, Jesuh Khrih a dodaltu pawl kha cu na rualpi ah unfriend ṭheh mei aw, block ṭheh mei aw. An hnenah thuthang ṭha na sim lawng ahcun sim ko aw. Cu lo ahcun na nunnak na rualpi ṭha a lo hnaihnaktu, zuritnak ah, gambling ah, rit thei ah, nunau pa sualnak ah Pathian thawi a lo hlatirtu hmuah cu ka nunnak thawn a hlatin kan kham ding kha thupi sawn a si. Na hnaṭuannak khal kha, na hnaṭuan ṭhenu company kha hrekkhat ti. Mi pasa ka ṭuan la Fort Wayne ah tla ka feh ṭheu, Fort Wayne ka feh la piana tampi nu innsangsan buainak siang sile. Mi nu le mi pai motor sungah hnaṭuannak an phur ringring i, an phur ne tabi si kum tel an phur awk tiah ne tabi an naih niam tiah an duh lo, an ruah lo pian thleng ṭheu. Cunah cun na hnaṭuannak kha sualnak a lo hruaitu cun hnaṭuan bang men aw. Rawl lo na thi cuang lo ding. Bawipa ih ka hnaṭuannak hi nangmah thawi i hlatertu a si cun, na mawṭaw kha na duh tuk ih khawm hnak ih mawṭaw sung to na duh sawn mawṭaw kha zuar men aw. Nan inn kha nuam tuk ih Pathian khawm hnak, Pathian biak hnak nan inn ih to na nuam sawn nan inn kha zuar men aw. Nan TV zoh nuam tuk ih khawm hnak TV zoh nuam sawn nan TV kha zuar men aw. Na cell phone kha na duh tuk, na cell phone Pathian biak hnakin Bible siar hnak, thlacam hnak na cell phone na duh sawn, na cell phone kha zuar men aw. Mi na biak lo na thi cuang lo ding, sinan Pathian bel lo in a um sawn na nunnak siatsuahtu sawn a si. Come on, amen. Amen. Jesuh duh biktu, Jesuh thupi biktu, Jesuh no Pathian a duhmi lawng tuah tuin siatin leitlun na nunnak mangin mangbangza nangmah na tuah thei lomi, nangmah na ruah ban lomi, leitlun minung pawl a lo theitu pawl a cang thei ding ti an ruah lomi cekci kha na nunnak Pathian a tuah deuh si. Pathian phuan suak tu zumtu nau tu suna nang le kei nunnak Pathian phuan suak. American mi people Pathian an dungtun rero ruah tu cara Laimi pawl ka fale pawl ka hrilmi pawl munah nanmah ka lo hmang duh ti ruah tawh in thlentermi kei cu zakhat ka zummi si. Hei, kanmai duhnak tuah dingin nitin tein ṭap nawn hlah si. Bawipa duhmi sun kan zuam kio. Cun thluasuahmi taktak si zo ni ka maw? Kan i bawi sun thluasuah lungawinak, milai ih lungawinak taktak a timi pawl i kannih kan ruah ṭheumi mawṭaw ṭha tel lo. A pakhatnak ah kha Pathian uknak an ta si ding a ti. Pathian ih ukmi, Pathian ih hruaimi, Pathian leitlun vanram nun a thawktu. Cunah cu Matthai bung 6:33 khalah, seek ye first the kingdom of God, Pathian uknak hawl hmaisa aw, Pathian ukmi si hmaisa aw ti, cumi thluasuahnak bik sawn si. Leitlun vanram nun thawk timi cu tangka neih tam si lo, sumpai neih tam si, hnaṭuan ṭha si lo, education si lo ih, nupi pasal ṭha si lo. Amah thlarau ih ukmi, hruaimi, innsang, bulpak nunnak, na ruahnak, na thinlung, na taksa ruangpum, na neihmi caan hmuahhmuah a zate Pathian ukmi, Pathian hruaimi thluasuahnak sawn si. Cumi lo daltu hmuahhmuah cu Satan hna ra a si. Kha ziang a si. Lungawi thluasuahnak taktak cu a true blessedness, a true blessing, happiness taktak cu Pathian in hnemmi a ti. God comfort them. Pathian ih kam ciami pawl leitlun an co ding a ti. Pathian Abraham ih si thawkin khin a Pathian a kawh tikah leitlun mi hmuahhmuah nangmah lo hmutu hmuahhmuah keimah hnenah thluasuah an dil ding, nangmah thluasuah ka lo pek zia an hmuh tikah an mang a bang ding ih, wow, Abraham ih Pathian cu kan duh ve si an ti ding a ti. Abraham tesinfa pawl, Jacob kale faten thluasuah pek tikah cutin si a pek, na nunnak hi an lo zoh tiah leitlun na nun sungah na tesin na innsungsang, wow, ka rualnu ka rualpa te ih nunnak cu ka va daw ve nak ti ding. Palinak ziang ti, Pathian in an lung a diriamter ding a ti. Complete satisfaction. Blissfulness kan ti. Blissful state of mind and heart. Spiritual state. Ziangman leitlun a ṭul betmi nei nawn lo. Sam kul luan thima ziang ti le. Bawipa si kha ti leitlun ah lungawinak ziangman ṭul betmi ka nei, I need nothing at all. Leitlun ah ziangman lungawinak ṭul betmi ka nei nawn lo. Keimah tuhnak ih sang deuh si ka duh lo, tuhnak mawi deuh si ka duh cuang lo ih. Tuhnak tangka neih tam deuh neih ka duh cuang, mi in duh deuh ka duh cuang, mi ni huat ka ṭul cuang lo ih. Dinhmun ṭha ka ṭul lo. Pathian ka nei zo ruang leitlun ah ka lungawinak kim zo si ti tucun kan ti thei taktak maw? Come on. Come on. Kan zaten cawng ning maw si le kha. Tusun ah Pathian ka nei zo ruangah, Pathian in ka thlarau diriamter zo ruangah, ka lungawinak ding hrangah ziangman ṭul betmi ka nei lo, sammi ka nei nawn lo si. Fala tlangval pawl ka lo sim ning. Mawinak make up sahpi nan hnih nakin lungawinak tul bet nei lomi nunnak nan neih sile nupi dingah an lo duh tuk ding, pasal ding khan lo duh tuk ding. Pasal tlangval pawl tla lo biak le, nangmah ka lo nei lo cun ka thi ngaingai ding ti le, an lo zum cuang lo ding, ka lo sim ning. Ah, poi lo, nangmah ka lo nei lo khalle Pathian in pekmi um cia zo, that's okay. I don't need you ti ve no. Come on, come on, amen. Nangmah i duh lo khalle Pathian i retsak ciami um zo. I'm okay. Nangmah ruangah ka lungawinak, Pathian ah ka lungawinak, Jesuh ah ka lungawinak kim zo na ti sile. Wow, hi nute cu ka va uar ve lo ti sawn ning. Tlangval pawl tawh fala nan len tikah, nangmah ka lo nei lo cun ka thi ngaingai ning ti le, a hi vek pacang ṭha si lo, pasal ṭha lo, tlak lo si lo ti men ning. Tu ngai ko, hey, zumtu nau pawl, na nupi pasal ah lungawinak hawl lo, fala tlangval lungawinak hawl lo, education, lennak si lo. Pathian i diriamter, complete satisfaction of soul, mind, heart and body, a zate nunnak diriamnak famkim Jesuh, Pathian amah sersiamtu lawng a tuah theimi si. Cumi leitlun a ṭul bikmi si. America ram i Laitlang kan um lai cun an nuam tuk ding, vanram vek kan rak ruat. An lungawi thlu ding kan ruat. America ram i kei tla ka ruat ahcun ka nauhak lai ah Mike Tyson cun arsa lawnglawng si, bu ei lo an ti ding, a cang thei ding ka zum lo ka ti. Kan hmuan in kan ar hmuahhmuah ka zoi, Mike Tyson ei cun ni khat ah ei thlu ding si ka ti. Asinain khai arsa ei tam ah lungawinak um lo. America ram ah hin mental illness pawl i zoh ni ku. 52 million hi cozah bomnak ring in nungmi si. Mental illness na chok pawl hi leitlun ah 80% la cu American pawl in eighty. Natnak, lunatnak, na chia, na ṭhalo, a tor le seng hi maw? Ziang ruah stress related a rami si. Pathian zaangfahmi, Moses Pathian in zaangfahnak pe ding a ti. Na voi tampi na palh ṭheu ding, kei tla ka palh ding, kan zate in leitlun kan um sung kan palh ding. Cun Pathian in zaangfahmi cu na phu lomi Pathian in ngaidamnak zaangfahnak kha si. Cumi cotu nih theih tikah na kiangkap na rualpi ṭha, na unau, na nu le pa, na fale hmanh in an lo mawhsiat caan um ding. Mi ṭhalo, misual, ka thlarau mi a tiawi, ka hran upa ṭuan, mino a ṭuan i ei a um dan cu ningzah thlak lo ti nan Pathian cun lo mawhsiat nawn lo. Zaangfahnak mercy cotu kan si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa, ka duhdawtmi ka unau pawl hmanh in mawhsiat nan, nang in i mawhsiat lo, ka nupi in i mawhsiat, ka pasal in mawhsiat ṭheu nan, na zaangfahnak ka phu lomi pek ru ka lungawi si ti duh a si. Pathian fahniang tiah kawn si ding, leitlun milai pawl i fahniang si lo, Pathian fahniang kan si zo. Zumtu no, cutikah na kiangkap a lo pehtlaimi khan maw? Na pehtlaimi hmuahhmuah neimi Pathian kha an lo daw ding, zumtu nau pawl, na innsang ah, na hnaṭuannak ah, na tlawngkainak ah, na pehtlaimi hmuahhmuah, na nunnak lo hmutu khan na neihmi Jesuh kha an lo daw ding a si. A true blessing, a true blessing, true happiness. Lungawinak tak, thluasuah taktak cu amah Jesuh Khrih ah kan dinhmun kha theih awk i, cumi ah kan dinhmun kan sinak sawn kha a si. Cumi cu zumtu zate kan nunnak a si. Cutikah rak zoh lai uh. Hi tawk kan rak thlen pek ah tu Southside Indianapolis Laimi hrekkhat a duh lotu pawl, Mirang pawl tla an um. Rak zoh lai uh. A rei hlan ah kan rei sinsin si le. Wow, hi Laimi pawl hi mangbangza Pathian si. Tui kan dung i Tom Little, Doctor Tom Little hi cu Southside Perry School District i Superintendent pa i a ṭongmi ka thinlung a cang rengmi ziang si ti le. Sapuan meeting a ka rak feh lai, Mirang zahnih lai in pacang ṭha, nupi ṭha, tawk i, nupi nu ṭha maw, nupi ṭha tinak si lo, nupi nu ṭha. Kan nu tla thin rak heng pang ke, nupi ṭha ka ti. Nupi nu ṭha pawl pacang ṭha zahnih rual lai in suak tikah Laimi pawl um kan duh nawn lo si hi tawk ai nan ti. Pacang pakhat a ding, a thin heng tuk. Tom Little a hung ding, Doctor Tom Little kan Southside in thei biktu pakhat a si, kan tong aw ṭheu community lam i sin. Laimi pawl hi tawk kan nei, kan van ṭha tuk si, Mirang pawl. American pawl kan van nei tuk si, hi vek tlawngta an rami mangbangza Pathian thluasuah in pekmi si. We are too blessed to have these children, ti tlawng an. Fale pawl nanmah nan um hi tetti nan si, Pathian i amai mi lang nan si tikah, Mirang mi dum an si, million mi ṭha an si, ningzah ding zeihmanh um lo. Kan nunnak Pathian a phuang suak si le, an kiangkap an lo zoh ring, lo hmu ring si. Na nunnak Pathian, a true blessedness, the way you smile, the way you walk, the way you talk to them, the way you think. Na ṭongkam, na mitmeng, na cangvaih dan ah an lo zoh ring si leitlun in. Leitlun eng, cite nan si ti hmailam kan si lai ding. Thluasuahnak taktak kha lenglam ah um lo. Amah Jesuh Khrih ah kan dinhmun fiang te, kan din theih si fiang.